Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde ian 21 11 month 2025 mo. De ripengrang, da·aloba anga na·simangna second-na isapko ra·baenga, jemangan isapko kal·na skachim na·simang isapko kal·na gita man·aigenmo. De da·ode, da·alni isapko anga na·simangna on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatnamo. Mijalode first-o na·simangna 30 kal·amo. 30 kal·a, second-ode baita kal·ana, 48 kal·amo. 48 kal·a. Ian na·simangna second-o mijalode nange man·taija. Anga na·simangna 48-ko on·a dongjamo. Je ong·bo, da·alni isapko anga na·simangna ra·baenga, jemangan isapko kal·na ska na·simang kal·na gita man·aigenmo. De da·ode, da·alni house-rangko skangba anga na·simangna ra·baenga, jemangan house-ko ra·na ska ra·ebo, first-ode na·simangna 3 house namen success ong·amo. Ripengrang, da·alni house-de, jemangan second-o kal·na ska, anga 5-ko man·ane. 5-ko man·a, 0-ko man·a. Ending-de, ending-de baitako man·a, 0, 9. De, da·alba kal·na gita na·simang house ending-oniko tari kal·nade namen nama. Maina mingchikungni guti gapjawamo. Skangba na·simang 05, 50 dake kal·bo. Aro 09, 09, 90, 00, 95, 59, 50, 05, 09, 90 mo. Iano na·simangna mingchikungni guti gapja, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·aibojok. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·ode, jemangan da·alni house-ko ra·na skengachim, 5 ming 0-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na skode, na·simang 0 ming 9-ko ra·na gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simangna da·alni house ending-onikode ian tari mesokataha. Jemangan na·simang house ending-oniko kal·na ska kal·e nina gita man·genmo. De, ripengrang da·alni house-rangde iarangan, jemangan second-o kal·na skachim, na·simang second-o kal·na gita man·genmo. De, ripengrang da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga. Jemangan pial number kal·na skachim kal·na gita man·genmo. Da·alni pial number-ode 33, 55, 55, da·ode, 99, 99, 00, 22. 22. Iako na·simang kal·e nina gita man·gen. Ripengrang unikode, jemangan na·simang kal·na ska, ia 00-ko kal·e nibo. Ia 99-ko kal·e nibomo. Ia minggniko na·simang angni isaponiko on·atenga, jemangan kal·na ska, kal·e nibomo. De, ripengrang, da·alni direct number-koba anga ra·baenga. Jemangan direct number-ko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigenmo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na ska, kal·e nibomo. Da·alni direct number-ode, anga 13-ko man·enga. 15, 15, 10, 19, 12. Iako ra·bomo. De, ripengrang unikode ia 12-ko ra·e ni. Ia 13-ko ra·e ni. Jemangan ra·na ska, ra·e nibomo. De, da·ode anga bon·kame hit number-koba ra·baenga. Da·alni hit number-koba, da·alni hit number-kode na·simangna 95, 90, 92, 93, 94. Iako ra·bomo. Ripengrang unikode na·simang jemangan ra·na ska ia 90-ko ra·bo. Ia 95-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna hit number-oniko jemangan hit number kal·na ska kal·e nibomo. De, da·alni second